Watukufu wandzani, ikao ngamdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM, nana ye Bogo City, leo rionana na sina dhwamana mdzima, Mohamed Fahridine, ikao miongoni mwe madhwamana wahe yo mpira wa mndru wa Komori. Rihundrana siku ya leo inu, tarehi 17 ya novembre, mwaha 2025. Lazima rihundrane na makalima marahafu usoni mwa équipe nationale, ikao juzi wafanya match baina yao na Namibie, leo ngwarudi waredjei. Ili ridjuwe he namna ikao ndo wajipangao usoni mwa Coupe d'Afrique, ne namna ikao ndo équipe iliyo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wakomori ngwauzisao ukaya nganyi équipe ya nyumeni, ikao isa ngiyo msandzani na terrain ya nyumeni. Ngamdjipangao dje, namna dje, namna ikao ndo mwandzo mprépare e CAN ya 2025. Ndani ndo ushukuriya ze mbawa za matangazo ziliyo pvanu, na ngwe Bogo City do Moroni, ne Tropic FM, nano wasa wadjoka udunga, watsambaze émission inu, ka zinu ndo kweli lazima ndo zifanya ili rihashirishe haku wanantsi. Nimwambieni uka ngasina information na lazima nimnikeni, ngamfikiri wendji harumwa watrangazadji wa iparisa ngwa ipartage ho par rapport no mwandziho wandru hwenda iho CAN. Donc, ngamfikiri communiqué ni hadisi na sina ambassade ya Maroc, wapveha ye message yo ministère des Affaires étrangères, itsambaziwa harumwa ze presse zahe ntsi, waonese namna dje wanadamu wadjoka na accessibilité, wandjie harumwa ze terrain za iho Maroc, harumwa e CAN. Donc, information yo ngiyo muhimu, rionese uka heni mndru yandjie harumwa ye www.yallamorocco.ma. Iyo nde site ya udjandzia, ili mndru yakane accès yende iho Maroc yaangaliye match. Kamwe ngutsaho visa ya shu, nafasi ya izo zindru adjina. Sha kaitsutsaha rekaya passeport de service, reka passeport diplomatique, reka passeport français, reka passeport ya shikomori. Heni mndru ko ngwandzo yende iho Maroc, ilazimu yadjandzia harumwa e plateforme iyo, yahundre mbayo ndo yambwao Fan ID, uka iyo muhimu mndru yakeniyo, ndo unika accessibilité undjie ho terrain, enge uhulizwe billet. Donc, iyo information nakandza nimwambieni, nimnikeni yo, mkuna ndze mshinde mwi partage ha wendji, ili wakomori ridjuwa uka wendji ni hao ngwandzao wende wa soutenir Cœlacanthes, washinde wake. Iyo ndo upande wa mwandzo. Upande wa pvili wa ile suala la mwando ngamredjei kwezi mwanama monsieur le maire, ngamfikiri coach wahatru, juzi hazionesa uka nge harumwa phase ya préparation, ya uona namna dje yadjoshinda yarende ne Maroc, namna dje ma joueurs wasa watsuka udohura, yadjoshinda walauze. Ngamfikiri ndo wakati nde bahati, harumwa ze double confrontation za Afrika na Namibie, yashinde, yapvimise, yadjuwe namna dje, yaone uka ikange na absence ya ma joueurs twaru wahe. Hama, ndo wararu wa usoni, Faisal Selemani, Rafik Said, na Miziano Maulida watsoba. Hau eka, par exemple, oyi maître de jeu watru, wambwao Zaidu, kati. Hau Maele, ndjo expérience yahe kati. Na wandru adjina, na wandru adjina hama Ismail Bura. Uka yapvo iyo, anzo nyindru adjina. Sha mwono halauza mashababi hama Vita, nondro waono kaula joueur ya kaula Bayern de Munich. Sha kadjaka udohura harumwa équipe nationale, ngamfikiri unu wakati wa uka yanikiwa, ya préparer équipe yahe ndo yadjuwe ndopvi yadjoka umrenga, wabaki yadjoka warenga ndopvi na ndopvi na ndopvi. Donc, ngamfikiri iyo ngiyo muhimu haku, rikubali uka pvanu sisi nde ma petits poucets wahe groupe yahatru. Yaani, tsidji hadaye mwanama monsieur le maire. Afrika. Harumwa e groupe yahatru yahe CAN. Naam. E ma petits poucets de Comores. Parce que ngaranda sina Zambie, wo ndo yarenga Coupe d'Afrique. Ngaranda sina Maroc, wo ndo yarenge demi-finale ya Coupe du Monde. Ngaranda sina Mali, wo iharishindi nkado mbili, harumwa ze éliminatoires za Coupe du Monde. Hama bi Maroc hata nkado mbili. Donc, yapvo ngaridjuwa uka sisi ndo watiti, yapvo lazima rafanye, mendo yapvo surprise. Yapvo ngasi ma outsider. Yapvo, lazima ribuliye coach ya préparer équipe yahe namna dje yadjoshinda yafanye, yapvo yahibiye ze points zo hata yashinde, yawaswili harumwa objectif ya mwando yahe ndo waswili ze huitièmes de finale, hama nde mwananya Amir Abdou izo yakafanya. Yapvo nge ridjeri hundre objectif ko nde fédération demande, yahenda harumwa ze quart de finale. Sha, ilazimu lile nafasi coach afanye hazi. Ngamfikiri iyo muhimu, sisi wandru wa mpira ridjuwao, ka pvanu wodjuwa ukaya, hama mpira waheya, ndrongoo ndraru, waheya victoire, match nul na défaite. Sha izo wandru zirenga zifanya leçon, ili wandru wadjuwa avancer, harumwa mpira mndru wa leo. Ngamfikiri ukaya le suala nakandza nuzise, lila le stade, shambe se, pvo kangasi harumwa ye équipe nationale, au niveau des matchs. Eba usiku wa leo, e namna ikao zindrongoo zitayarishiwa, zitayarisha namnaje, hususwan de ma supporteurs, ikao rindwa hisi ukaya, e match ya juzi, amwa eze billets za husu ye 10 000, ne 2000, wanadja nkola kawadja za tsaila. Eba usiku wa leo, kapvatsi namna ushinda tsena, msaidisho wa Komori, bashike ngamdibisao. Nafikiri, pvanu ngasi harumwa période ya test. Naam. Ya stade yatru. Ani namdodjuwa wa Komori na wadjuwendo. Ka watoto wafanya ze bêtises za juzi, waduba ho terrain, wala wa pénaliser ntsi yatru. Wadzuba ho terrain. Wadzuba ho terrain, kate match ya hisa, wakaudja wane ma joueurs. Wala wa pénaliser ntsi yatru, uka sisi rione sake terrain yatru. Ngaidjibu e mahutadjio ya sécurité. Ya uka e force de l'ordre yatru ngadjo shita renge, ze dhwamana za uzia wandru watsisihe. Izo nongo zadjiri juzi, ngarizilaaniyo. Ngari mpara uninyo watrangazadji, mparo wandru mwambiye, kamwe ngarenda harumwa phase ya inspection. E phase ya inspection, iyo ngaidemande uze nongo izo pia zike à jour. Donc, kale ori fanya jitihadi rilekeze gazon. Fanya jitihadi rilekeza ze tribune VIP, ne ze salle za de soins. Renge za banga sina infirmerie nne. Ustadi ya Maluzini, mwanama monsieur le maire, mwanama Bogo City. Naam. Ngasina infirmerie nne na bolo kana ndzima. Yo shukra, abo mbili omoni za hema joueurs, na mbili za hema supporteurs. Donc, izo zifanyishiha. Kapvatsi ka ngaripanga o ndrongoo pvanu, sha izo ndrongoo zafanyishiha. Rirekebesha ze vestiaires, rizitia gazon synthétique pia, kapvatsi izo niza uka mndru kudjo tereha haudja. E couloir yo stade pia ritia tapis synthétique na gazon synthétique. Ritia e tunnel mono, juzi ritia tunnel ya nyumeni, na ma champa za FIFA, na CAF, na UEFA, yakazwa pvanu. Donc, si rika uona, renge za ze mwenje mono, karika za projecteurs za nyumeni, amwe tribune VIP, ngatsuka ukaza na za saya, amwe tribune ya en face, ili ze mwenje zenjeze. Nuka rina udjo fanya ze jitihadi izo pia kwezi ne sirikali. Donc, ngari washukuriao hakuwa uka, e rais wa daula, nane ze wizara mbali na mbali, hususwan ndiyahe, unadjana ne sport, nwahe mali. Nwahe énergie, mwanama docteur Saliou, wasaidia. Wana ngapvo wapveho e madji, ngapvo wapveho mwenje, wo de énergie, ngapvo wapveho ze mali. Ili ze ndrongoo zifanyishihe, wo de waziri wa e mali, ngapvo ne Mohamed El Ahad, uka wo de yatrendeya ze ndrongoo zinu ili ze ziwaswili. Maka umona, uka hena usiku, aka ugodje terrain, hamba de gardien wa terrain. Donc, wandru wao wana udjo fanya ze jitihadi izo, sunu mwongozo wa e mwandishi jimla wa e sirikali. Ne rais wa e daula. Sitoka ba. Ridjodja. Donc, yabo sisi, ngaridjo shukuriya eza fanyishiha juzi. Ya Mohamed Ali Beu, ya rebesha le jeshi, la djala sécuriser. Rishukuriye Mohamed Ahmed, yabo yapveha e polisi, wadjo wafanye, sha eka leo wandru wafanye jitihadi. Wandru watsina wadja shiliyo uhuru. Na ila furaha mbo se. Na ila furaha. Ha? Leo, par exemple, ngamdjo mwambiani, e sirikali, Madame Yasmine Alfeine mumdjuao, warenge ze ahadi walekeze uka majoueurs wala wahundre facilités za transport wa Namibie. Sirikali na fédération warenge charge ila yahao. Ila sirikali ndo waka ulipa. Ila charge ya sirikali na fédération. Rione mwananyasi Aboubacar, ministre du tourisme, ya facilités zo hôtels, uka sirikali wawarenge en charge. Donc, leo ibora haswili pvanu. Na kera sisi wanantsi, roneka ze ndrongoo rakana ndzanizo, rizihimiliye rike, si de magardiens. E terrain sa ikubaliwa ne FIFA. E terrain ila ngaidjo, ngaridjo para rikandza rematch. Ribitse ze images, e CAF ne FIFA waelewe uka Komori ngasina terrain. Namibie waziconfirme ngapvo. Émission ifanywa yapvo Namibie ngwadjo uzisiwa leo eke match ihisa. E terrain ngamwionao dje par rapport ne ze terrain mdru ngu hura. Ngwadjo udjibu izo zera, a izo ngazidjo urengwa. Rezirumia ma lobbying za ukaribisha la CAF waelewe ke terrain hatru ngai répondre aux normes d'un stade qui doit accueillir des matchs officiels organisés par la FIFA et la CAF. Sisi risinya des problèmes au stade, sisi Topic FM, lazima riseme pvanu ulio ne dhamana, e kaitsoka yo, ngejoki, wana petit visiteur, wa majeur, wa Kokantsibana, wakazi wa Toli, ikao ulio bon, si katsuona. D'abord, Jay Leondo anambiye izo aona. Ewa. Mana pvala mrifanyie remarque juzi. Yapvo ile ongo djoro, no. D'accord. Sa yongo djoro ndjibu. Papa Dina, mwandzo niendjeze mbapvo pvale wa uhusu sécurité. Mana wahisi ya ukaya match ya juzi. Eka pvale la match ikao ikaya irengwa tsaila mfano hadisi, rekade za uhusu ye CAF, au de, afikiri ukaya ukanikwa hukuma, ulio ukaya yakaone dhwamana ya sécurité, wahisi ya ukaya, eze dhwamana kaya kao zirambwa ngo. Luko ya makati ikao, lewo inu kadjaparo ona, mapolisi, waka wadzima ne masupporteurs, wo muoni, wadwamba ngawasécuriser, yani, waka wahamaze, ila kadjaparo ziona, eza kado ya saya hindri. Ukaya ngende makati, ngapvo mafotografu watolwao, ikao esharia kaidjaruhusu, ya ukaya la photographe ya mdru yende pvale. Donc, wandzo ridjuwe nda, edhwamana yakanikiwa, ula wa nyumeni wa ze ndrongoo, hau pvala, mana Ala, wahisi. Pvanu, naam. Ntsina uka ngamumprotégé. Naam. Hauka mapolisi wao kudjaona wapvaa mayo, ayi tenue za upolisi. Sha waka en tenue civile. Wapvaya ze kazi wa polisi. Non, non, sha tenue civile, kapvadjapvaya tenue za upolisi. Wapvaya survêtement. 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 Complet. Complet. Ngamwelewa, sha pvanu zinu tsimwambiani. Naam. Ntsi ndrongoo za unyumeni, kana harara. Ya uka ilazimu rike swiri, uka ze ndrongoo, amande match ya leo, kamna uziona ze ndrongoo izo. Sha juzi la première test. Apvo ilazimu ze hadhari, renge au maximum. Vigilance, ndrongoo, ndrongoo rarenga au maximum ngapvo ndzima ya duba, tsidjiwa ili. Donc, yapvo iyo bo mana mapvanu. Yo tsi le deuxième match. Amwone so exemple ya Angleterre. Angleterre ze vestiaire, ayi ze tribune, kazidja paro balwa. Sha iyo culture, wanadamu watilwayo. Uka wewe ngo konti yapvo kutsina droit udjuhe. Paka e match ihisa. Wanu wa konti hamwe ze bordure za mwiso. Iyo wandru mélanger wao, wandru djuwa ka mndru ngunikwa ndrongoo ka e place zinu, zinu place za wandru kongwa elewa ustaarabu. Donc, ila nde mana kwa wandru waheze machapachito, masupporter wala wao kapvo dju. Ouais, ouais. Masupporter wao kadoka à la limite ontsini. Ça se fait pas, na izo ngapvo djo rekebesha, wakati djo dja fanye charte sécuritaire ya stade. Uka le gone wanu masupporter waheze virage na wala. Okwana rudjo kontsini, wandru wa kontsini, wandru wa kansiyo. Auzo famille. Wakentsi, djoka rudjweka pvanu inu sécurité ya mwando déjà barrière ya mwando. E partie ya dju ndo hende rahaba ne bashasha. Isa iyo wakati iyo e polisi ya omndru ngodjo stade wala mporo ma stade. Pvala ba ishi wadja pvala wapvaa tenue, sha na ngona rôle ya ma stade. Wakati iyo ngwadjoka, wake make. Donc, utsikane harara mwana mana sila, ila tsi ndrongoo za unyumeni sha ila harara. Upande wa maphotographe, ne majournaliste kwezi. Na mumparoni ya wendji mdje. Mdje mlekeze ze ndrongoo zinu, wandru wado kantsi wezi hadisi, mdo dja hunu reredje ila na rekantsi mwambe za kiri, ne za sukiri. Hauka ndo wakati ridjo urekebesha. Mwone se ikaya maphotographe. Ngamina pvangu ndjo mreproché, maphotographe wani kwatsu pvala gilet. Za maphotographe. Alors que pour être à l'intérieur du stade, lazima mndru atie gilet. Wakonika de, mndru zidale wakonika wani na organisation. Mfikiri ena société, naam, uka na gilet yahao, yaka zwe média yahao. Si udja utowa gilet, badge, supplémentaire, sha le wewe udja wa mea zao, lazima urone seka photographe, sa utsi pvala appareil photo udja wamba wewe sta photographe. Si, si. Donc, wewe djoka kairi, mndru dji préparer, apvo nge ka udja unikwa, ini ndio tenue ndo arumia pia unikiwa. Sha uka ukane yaho, iyo ndio muhimu pvayo. Uka ika undo tsaha uone, ndanga leze match. Maphotographe wa Canal Plus, ni wa Équipe TV kwa pvasa wa. Eni mndru pvaya, wa himi pvala wafanye mafoto wa wenza. Parce que pvala wafanye pub ya ele shirika la ho pvaho. Ele suala la mwiso ili ya ubaya. Ngono ke équipe nationale ya hatru ngejo shini, mana juzi na nibi wakaza wafanya hazi ndo. Bon, équipe ke djaka mbi. Sha ngono ke score ngejo uhe ambapvi usiku wa leo. Na izo za Mungu. Izo za Mungu, coach ya mfikira, préparer équipe ya ili ya lazima. Sha nda ila namwambia, natike ma exigence haku, parce que ngasi ya mafazi pvanu. Eze points djoka ndra zitsahe, mwana mana Bogo City, mwana mana Monsieur le Maire. Naam. Ngamdjo ratsahe eze points za Zambie. Wanadamu wa Komori kwa juzi sa, Zambie Komori, wakana tsahe équipe ya Namibie. Badi ze troisième place, nda ra wanili, ngamdjo rashinda na Zambie. Yapvo lazima re, dasina équipe wako ura hama Zambie. Wanona stratégie ndzima, nda wana Zambie sawa. Modalité de jeu yao, anglophone, Afrique australe, yo sawa ni ya Zambie. Yapvo kata djo nda rengele Algérie, djoka nda dasina Maroc. Djoka Maroc ngu parte favori à 90 pour cent contre les Comores à domicile. Ouais. Ngarjo nda tsahe ze trois points za hatru na Zambie, ritsahe match nul ya hatru na Mali, ili riqualifier. Ani zinu stratégie, coach, nge hama zisabu za uqualifier équipe. Katsi hama zisabu za uka leo, eka nde shindi Maroc. Yo exploit. Ka éliminer mafi. Au ba ishe fanya match nul dasina Maroc. Sha possible washinde. Zo kapvatsi ndrongoo Mwenyezi Mungu adjo uziharaza. Inshallah. Sha, oka rezifanye leo rambilane ze kweli. Uka ngarjo shinda Maroc ya munga jihada yao. Je, kutwamini équipe? Pvanu ndo kuna urenga Argentine. Ngwarado na Mali. Match ilo Argentine. Namba ri Mali ngo dwa hundra. Komori kela tu éliminer Ghana, harumwa Coupe de Kaja mshindo hahe. Ah, sha mshindi. Ile manu hambia ukali ka mndru ngo hahe. Yo tsi sawa, mana mana sio ngasa ma mpira. Ukweli. Kuna mndru aringe équipe ya Komori, amenga ndo arende na Brazil, aringa tushi na Brazil. Ani apvo ngaridjikaza undra bo ridjihadaye. Ngarenda ora tsahe rifanye surprise. Nda ora fanye surprise. Eka iréussisse, nuru ala nuru. Sha ze match mbili zabaki, lazima utsaheze quatre points zatru yapvo, no karendere kima meilleur troisième. Au pourquoi pas kima deuxième wa groupe. Kusina paro ngwadiwaza, au mtsina uza mparo wa Komoro wendji ni hawo. Wadje au stade, ze billets zo 1000 francs. 1000 francs, ani madjana mayili. Nduna uwe sandwich leo yadja soutenance yahe. Ha? Ah, ya dize kweli. Ah, ngapvo 1000 francs, ngapvo 3000. Eh, ngapvo 3000 na hunu VIP. VIP. Eh, VVIP, nge 10 000. 10 000. Eh, VVIP, yo, ndo ko, mashallah, unura na nure. Kana udjuwa yo, dunia ikantsi namna ya tema ya nyo matsami. Yo tsi sawa. Ya tsuhantswa heli, ngapvo shayile, ngapvo shinene, ngapvo shitsala. Ah, sa. Donc, na keradi, ewa VVIP, ende VVIP, ewa 3000, na djana ngariye. Si warurula mu intermédiaire, oui, wahe, o binadamu wa wendji na ushababi, waregeze 1000 francs. Wadjuwa soutenir ntsi yahatru. Ikarishi ni leo mtsisi yo terrain, ma supporters ya furaha, voilà, maana nshi ya ukaya. Merci, monsieur le maire. Mtsija ibadiliwa, bari rishukurie, risoutenir, mredjee, mdje mfanye ze émission hamwe terrain, inshallah, mwone heli ze hazi zafanyiwa. Inshallah. Emi wangu ngedjo buha, heni mdru yandza djaone, heli zafanyishiha, enamna zafanyishiha, ngaridjo mbuliani mdje mwangalie. Voilà. Wa ala barakatillahi, ngarimbeshelewani marahaba, rimzidieni. Jitihadi tsena mdo hudja mweri uzisa ima zera aiba ngaridjuwa misa sina nyeka mgwa mwenzi. Tropic FM, Bogo City, ikao waka uswali dhwamana ikao, wakati wanu, wakati wa sana, ridjo onana, biidhnillah.